الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, mae maki nakke massukkuru' tammattappu mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng sareki umuru' mala'bu, cenggere' magassing na ri anne saatka, anne wattua, kirapakkangkija sumpae allassanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu sambayang Jumaka. Kammayatompa sallang siagang pappakasalama' tulu tena nile'ba' takkaluppa angkirimkangi Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na'bia le'baka niutus ri tompo'na linoa sebagai suri toladan mange ri katte ngaseng, sebagai khataman nabi, pannongko' ri sikontu na'bi, yareka penyempurna iami antu na'bi ri sebelumna. Artinya, memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk menyempurnakan risalah-risalah sebelumnya. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, naeroka ngerangkangki iamintu judul inne, judul katu'ba inne alloa, iami antu ri hadese'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iantu angkanaya, "تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنة رسول." Nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Telah aku tinggalkan dua perkara. Le'ba' kupilari yareka le'ba' kuboliki sumpaeng rua passala' ri ke'nani ngasenga ri rupataua, khususna ikatte nikanaya umat Islam." Rua perkara nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nai-nai sumpae iami antu ta'gala' jarre' ri ruaya anne sumpae passala', inai-nai sumpae atta'gala' ruaya ri anne ri perkaraya, maka tidak akan tersesat selama-lamanya. Jari inai-nai sumpae ta'gala' jarre' anne ri ruaya perkara, tena intu nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan pernah tersesat selama-lamanya, sa'genna kiama'. Tareang injo sumpaenna nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iami antu Kitabullah wa Sunnatu Rasul. Ya. Jari, sumpae injo Kitabullah adalah tantuna kitabna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, punna ikatte umat Islam secara khusus adalah Al-Quran. Jari, inai-nai sumpae iamintu ta'gala' jarre' ri Al-Quranga, ma'nassa tenamo antu sumpae nale'ba' tersesat hidupna, tenamo sumpae iamintu napiti olo-oloi ammantang ri tompo'na anne linoa. Iamintu sumpae Al-Quranga, nasaba' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang menjamin. Ri lalang ri mukaddimana sumpae khutbaya tala kubacakan bahwa ri lalang sura' Al-Hijr ayat 9 nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "إنا نحن نزلنا الذكر," sitojeng-tojenna injo sumpae Al-Quranga inakke ampanaungi. "وإنا له لحافظون," na sitojeng-tojenna inakke sumpae lampeliharai, inakke lanjagai injo nikanaya Al-Quranga, nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Al-Quranga sumpae intu Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sumpae ampanaungi, ampaturungi sumpae sebagai pedoman mange ri katte ngaseng, kemudian Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala lanjagai. Tantuna sumpae punna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala anjagai, ini merupakan jaminan sa'genna sumpaeng kiamat tidak akan pernah ada yang bisa merubahnya. Makana antu sumpae Al-Quranga apa? Manna antekamma batena sumpae laniruba, dan lain sebagainya, iamintu tidak akan pernah bisa dirubah. Dan inilah yang membuat almarhum Yahya Waloni yang tertarik masuk dalam Islam. Iamintu sumpae naperhatikangi Al-Quranga, mulai sumpae Al-Quran tahun 90-an atau tahun 70-an injo Al-Quranga naselidiki yareka naperhatikangi, siagang Al-Quran ri tahun 2000-an ke atas. Iya. Na inne sumpaeng ri wattunna naperhatikang, nakana manna se're hurufna tania berubah. Manna sumpae iamintu se're titi'na tania berubah. Nakana pasti ini adalah kebenaran. Ini adalah jaminan bahwa ini adalah kebenaran yang mutlak. Makanya ia tertarik sumpae antama, iamintu anjari seorang muallaf. Yahya Waloni sumpaeng, injo le'baki kilangngere' kana sementara maca katu'ba, na nia' ammoterang. Ini adalah seorang pendiri UKI, Universitas Kristen Indonesia. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, iaminjo sumpae Al-Quranga, nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan jaminan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjaganya. "ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين." Inilah kitab yang tidak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Jari, ini Al-Quranga sumpae adalah 100% iamintu kebenaran battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jai sumpaeng iamintu penelitian yang ternyata terbukti kebenarannya di dalam Al-Quran. Jai terbukti sumpaeng iamintu nampami ri daerah, ya, nampami sumpaeng ri masa sekarang yang sudah canggih, yang sudah banyak penelitian, nampami sumpaeng iamintu jai iamintu heran terhadap kebenaran Al-Quran. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kammayami sumpaeng iamintu ternyata di dalam Al-Quran itu yang menyebutkan tentang bumi, yareka daratan itu 13 ayat. Zaharal fasadu fil barri wal bahr. Ya, jadi coba sumpaeng kiperhatikan, karena ya dalam Al-Quran itu penyebutan bumi yareka daratan, Pak, itu sebanyak 13 ayat itu di dalam ayat Al-Quran itu yang terdapat kata bumi atau daratan. Ya. Jari 13 sumpaeng ayat di dalam Al-Quran itu yang terdapat kata daratan. Ya. Kemudian 32 ayat sumpaeng yang berbunyi tentang lautan. Ya. 32 ayat yang menyebutkan tentang laut. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, berarti punna 13 nitambah 32 berarti 45. 45 ayat. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, ternyata ri penelitian anjo sumpaeng telah diadakan penelitian ahli lautan dan ahli daratan, itu sepakat bahwa ternyata ianne sumpaeng iamintu bumia terdiri daripada 29% iamintu terdiri dari daratan. Jari ternyata anne sumpaeng ri bumita, Pak, yareka ri linoa tau nikipammantangia, 29% ji antu bumi atau daratan. Kemudian 71%, 71% lautan. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, ini menurut para ahli yang telah meneliti luasnya lautan dan daratan. Ternyata sumpaeng 1400 tahun yang lalu telah disebutkan dalam Al-Quran. 13 ayat tentang daratan, 32 ayat tentang lautan. Punna nitambai sumpaeng 45. Ternyata 13 dibagi 45 itu sama dengan 0,29. Sementara sumpaeng 32 dibagi 45, iamintu sumpaeng 0,71. Jari 29 tambah 71% adalah 100%. Ini nai kira-kira lantassereki punna teai battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuasa yang menurunkan Al-Quran. Makanya kuajakki mange ri katte ngaseng jama'ah yang niaka anne alloa kanaya jangan pernah kita ragu terhadap Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Al-Quran itu senantiasa kita jadikan pedoman. Nasaba' biasa anne sumpaeng katte ri passimbangenta kanaya, na punna ri lalangji sumpaeng mae ri masigika, yareka lalangji sumpaeng, punna lalangji sumpaeng mae sambayang beribadah sumpaeng ri masigika taua, nampa kulle sumpaeng Al-Quranga nijadikan pedoman. Lalampi tu mae sumpaeng ri masigika nassa, yareka berkumpul dengan kebaikan, nampa kulle nijadikan injo Al-Quranga pedoman. Tetapi punna pantara'mi taua, punna misalna, terutama punna niakki misalna di dalam, apa, dalam kehidupanta sehari-hari tena nakkulle sumpaeng kilaksanakangi nikanaya Al-Quran. Padahal Al-Quran, "Innas salata tanha anil fahsyai wal munkar." Al-Quran ini adalah mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, iamintu sumpaeng nikanaya sambayang. Nasaba' biasa jai punna pantarangangi tenamo sumpaeng najadikangi pedomang anne Al-Quranga. Kammayami sumpaeng pamarenta, na punna ri lalangi pamarentana tenamo sumpaeng akkorupsi mintu mae na sikamma. Tenamo sumpaeng najampangi nikanaya Al-Quran merupakan pedoman kita. Na punna Al-Quranga sumpaeng dijadikan petunjuk, salamaki taua. Tau niaka sumpaeng passimbangenna ri kokonna, nallemi injo mae kokonna tau passimbangenna. Nallemi simetere', nallemi sikura, padahal ancamanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala 71, iamintu 71 bumi ritallangngang taua, na punna niaki ngalle sumpaeng iamintu passimbangenna kokonna dan lain sebagainya. Ah, ini merupakan Al-Quran adalah pedoman kita. Na punna nia'mi sumpaeng pantara, kita tidak menjadikan Al-Quran sebagai pedoman kita. Iaminjo sumpaeng nangkana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Na punna niaki taggala' jarre' ri Al-Quranga, pasti niaki salama' dan tidak akan pernah tersesat selama-lamanya." Tetapi punna kibawang-bawangangi nikanaya Al-Quranga, iaminjo kamma sumpaeng. Artinya apa? Jai sumpaeng ri passimbangenta punna pantaramo, tenamo sumpaeng najadikangi Al-Quranga sebagai pedomannya. Ya, makanya mari kita untuk selalu menjadikan Al-Quran sebagai pedoman. Kemudian yang kedua, tau tenaya sumpaeng na tersesat, iamintu tau tulu niaka sumpaeng, iamintu angikuti sunna'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sunna'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena na jenggo ja bawang. Tena nappala'bupa sumpaeng janggo tau nanikana sunna'na Nabita. Tetapi semua sunna rasul, kammayamintu sumpaeng punna niaki sambayang ri masigika. Assambayang berjamaah itu adalah salah satu sunna rasul. Punna niaki mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, itu adalah sunna rasul. Niaki sambayang tahajud, niaki sambayang duha, itu semua adalah sunna rasul. Tapi terutama anjo sumpaeng nikanaya sunna rasul, iami antu punna niakki tulu nia', iami antu istiqamah ngentengangi sambayanga, terutama sambayang ri masigika. Nasaba' iaminne sumpaeng sunna'na ia palinangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salah satunya senantiasa kita istiqamah, iami antu sumpaeng assambayang ri masigika. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nasaba' iaminne memang sunna rasul itu banyak yareka haddese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, punna niaki tulu nia' nitaggala' jarre', kita tidak akan pernah tersesat selama-lamanya. Nasaba' memang inne ri haddese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jai ri kamma pinne na terbukti. Kammaimi sumpaeng haddese'na Nabita Muhammad sallam, inai lansangkai angkana injo nikanaya katingalo? Nakana ri haddese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inai-nai sumpaeng iamintu narassi katingalo sumpaeng kanrena yareka je'ne' inunna, tallangngangi naung. Nasaba' nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu ri ka'nyi' kananna sumpaeng racung bakteri, ri ka'nyi' kirina sumpaeng penawar. Iaminne sumpaeng tau Amerikaya tena natarimai. Tidak masuk akalnya. Makanya mengadakan penelitian, nasaba' yang menyebabkan kematian di Amerika Serikat itu yang terbanyak adalah yang disebabkan oleh battu ri katingaloa sumpaeng, bakteri battu ri katingaloa. Makanya orang Amerika sumpaeng nateliti betul-betul kira apa sebabnya ini katingalo. Nah, yang inilah yang menyebabkan kematian yang terbanyak di Amerika Serikat. Ternyata niteliti selama 6 bulan, ternyata injo sumpaeng ri ka'nyi' kananna racun. Tapi ternyata setelah 3 bulan kemudian natelitii, ternyata sumpaeng iamintu ri ka'nyi' kirinya adalah penawar. Jari punna nia' sumpaeng ri je'ne' inunta, apa le, a'dongko sumpaeng katingalo, na dongko bawang-bawang iamintu kita sikali kita langngangi naung. Iya, karena itu merupakan penawar. Ini sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakana, "Barang siapa yang minumannya terhinggapi oleh lalat, maka dicelupkan." Nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba' ri ka'nyi' kananna sumpaeng racun, ri ka'nyi' kirina sumpaeng penawar. Ini sudah dibuktikan oleh penelitian di Amerika Serikat. Dan ini tena nantama' ri akkala', tetapi ini sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makanya mau dibuktikan oleh Amerika. Dan itu 1400 tahun yang lalu. Sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam baru dibuktikan pada saat ini. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, inilah kalau misalnya kita berpegang teguh kepada dua, iamintu nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inai-nai ta'gala' jarre' sumpaeng ri ruaya perkara, Al-Quran siagang haddeseka, maka kita tidak akan pernah tersesat selama-lamanya. Jai itu sumpaeng sunna-sunna'na Nabita, tenamo sumpaeng naku, teami sumpaeng kubahaski rinring, kanaya anjo sunna-sunna'na Nabita. Nasaba' apa? Nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani." Inai-nai sumpaeng ngai sumpaeng sunnakku, maka dia mencintai saya. "Wa man ahabbani kana fahiya ma'iyal fil jannah." Nah, inai-nai sumpaeng ngai, pasti saya akan bersama-sama di dalam surga. Jari punna kingai sumpaeng sunna'na Nabita, akan bersama-sama dengan Rasulullah di surga. Nasaba' biasa antu jai mbawang-bawangangi sunna'na Nabita. Sikontu nagaukang napanggaukang ngaseng, nakana apa? Nabita sumpaeng iamintu le'ba' maki' nasare kamne, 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 kamne. Tetapi nakana Nabita, na punna niakki niikuti sunna'na, pasti akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya. Nasaba' punna tena niikuti sumpaeng sunna'na Nabita, bisa kita masuk ke dalam surga. Antama' jaki' ri suruga, tapi niakki ro napadongko' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, entah ka siallo ri narakana, entah ka 1 detik. Kisseng injo kapang, Pak, punna sidetik sumpaeng ri ahira' napadongko' sumpaeng ri narakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iamintu 44 tahun sumpaeng ri ahira'. Jari punna 1 detik tau sumpaeng napadongko' sumpaeng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri naraka taua, 44 tahun ri lino. Jari punna se're jaki' detik sumpaeng napadongko' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala naraka, berarti 44 tahun sebenarnya ri lino. Jari katte mamang tassereki. Katte mamang tassereki, nasaba' nakana Nabita, punna niaki kuikuti, punna niaki sumpaeng nipaenteng sunna'na Nabita, akan bersama-sama dengan Rasul di dalam surga, dan itu tanpa hisab. Langsung kintama ri suruga. Tetapi punna loe sumpaeng ceme-cemeta, loe carumimita sumpaeng kigaukang, pasti napadongkoki ero' takasiallo, sidetik atau simani'. Punna simani', 88 tahun. Punna simani' biring 100 tahun ka? Ya, karena 1 detik saja itu 44 tahun. Bayangkan, Pak. Jari injo mae nakuajaki sumpaeng, marilah kita menghidupkan sunnah Rasul, nasaba' inai-nai sumpaeng menghidupkan sunnah Rasul, nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak akan pernah tersesat selama-lamanya. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم.